Ène fèrdin.ne, une fredaine. I m'a djouwé ène fameûse fèrdin.ne. Il m'a joué une fameuse fredaine. Ène bouboune, une friandise. Dj'é mindjî dès boubounes. J'ai mangé des friandises. In frèd, un froid. In frèd intrè nos, un froid entre nous. Èl frèdeûr, la froideur. Qué frèdeûr ès' nût-ci ! Quelle froideur cette nuit-ci ! In couyon, un froussard. Èle èst couyone, elle est froussarde. In frût, un fruit. Èl peume èst in frût. La pomme est un fruit. In cras stofé, un fromage gras. Dj'é côpé in cras stofé. J'ai coupé un fromage gras. Ène makéye, un fromage blanc. Dj'é mindjî ène makéye. J'ai mangé un fromage blanc. Ène intaye, une entaille. Ène intaye dins in bos. Une entaille dans un bois. Ène scarlache, une entaille. Ène scarlache dins m' dwèt. Une entaille dans mon doigt.